Borma Busidongor. Zaror, Mingizi Guangor. Busidongor, Sindi Barangor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Best Comedy-ttú onora bekkúnore dilottu cúkuriya. Onora añárar video sóde share, like, comment goró de yián or lagi. Onora zano né, onorar uggwá like foille cúrur mazé añár channel or mazé uggwá ki accíl de, uggwá subscriber accíl de. Ekottu loti Allah ye mani eddur ainné de onorar usila loi goré. Alhamdulillah, onorar añár dilottu beci dua gorí. Hás gorí bái en de añár nam no zana de beci bái en asé. Te añár biyas ókkolore añí forisoy di sai. Añár nam óilde Muhammod Jahangir. Te añár fuañti asé, hodún sine, hodún no sine. Añí óilam de Borma Busidongor. Imiddin fara hóde, yián asé añár basa fara, tóile mani añár fara yó yián eriya. Te añí óilam de Busidongor, Imiddin fara fukkulor. Te añár bái en aró duwa asé. Te tarár forisoy onora loi fariba. Ar ibá óilde añárar, mani añár fuañti beci sáñt diye, beci giya goijje. Ibáre bozore TikTok ot dahá za, ibá mani fottóme añár fuañti aiccé. Mazottu asé, abar fuañti no aiccé, yián asé, añár fuañti asé, camera mazé, añárar fordar mazé abar aigiyói. Te ibá asé añárar director o, tóile ibá cameraman o, tóile añí yó mani bekkún gorí, ehón añárattu alada honó ki nai, director o nai, ar alada cameraman o nai, bekkún añárattu gorá foré. Editor o añárattu honó alot nai, bekkún añárattu nizottú gorá foré, nizottú beci mehénnot ói zagói. Yián lagile añára ki gorí no fari? Lamba video, long video endilla asé, banaite añárattu beci muckil ói zagói. Te hás gorí onorare kessú añár báiye hotá hoibo, onora fúnibolla acá gorí. Bái en, video ken lagé, gom lagé né? Gom lagile uggwá like ar uggwá share, ar channel ot subscribe goró. Hi guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bout maincé acá loi asé añár nam zanibolla. Añár nam óilde Muhammod Jaber, añí fukkulor Tamma Zaror, Mingizi Guangor añí. Toi acá gorí beggúne añárare support goriban, añára bout dire foijjonto ibát así, mehénnot gorat así. Incállah añára onorar duar borhote añára mumkin zai farim buli acá gorí. Assalamu alaikum. Toi yar fore añár bái báiye kessú hotá hoibo. Ibá asé gelde bosór loti añárar fuañti beci mehénnot goijjé, aijja 1 bosór, ibá yó añárattu 2 bosór furrar gai, ibáttu 1 bosór ór gai. Te ibá yó kessú ekkán onorar muntú hoibo, añárar biyas ore, tuñí yó ki hoó, tuáñr yó biyas no né, tuñí yó kessú hoó na ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Muhammod Ismail, añí óilam de Busidongor, Sindi Barangor. Toi onora bái en, añárar video re sáñt de yián olla onorar cúkuriya. Añárar video re sai ar uggwá like diba, comment goriba, faille share goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Hi guys, aijjar video de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.